I khublei ya phi waroh ki paralok kiwa sniawsuk wow ap ya ki khubor ha U New Channel. Ki khubor kiwa kwah u pynsniaw cha phi wa kdong ki pulit ka Lumshnong ya ka truck kit bhang, la kam chapoh phlim. Ha wa kamtæ yoh ki u kem ya katæ ka truck ne em em. Tæ ton ap ya kani ka khubor haduh wa kut, khnang wa yoh tip ya iwa sakhiat. Tæ chwa wow sdang i cha ki khubor, lada ym pu em u dep phi u subscribe ya U New Channel, sniawbha i subscribe, wei ngat ha utu u bell wa em heitu khnang wa yoh pteng chooh chooh phi u yoh ya ki khubor wa thymme. Tæ ton sdang i cha ki khubor. U Montri Rangbah ka jylla u Conrad K Sangma, ne ka sngi ka 10 tarik u bnai wa 8, 2022, da tweet u hei yatoh wa yoh ki pulit ka East Jaintia Hills wow ksoh ya kawi ka truck wa kit mar pynmuaj. Itæ i jia toh iwa da jia nin ka sngi ka 9 tarik u bnai wa 8, 2022, heipor kamwa 4:30 i janmiet. Wei itæ i jia da jia i hadien wa da yoh ya ka yutip wa tikna, wa daw em kawi ka truck kit bhang wa em ya u number TR05B 1903, ka wow wan na liang Umkiang wow lai cha liang Khliehriat, lyngba u sarok bah NH06. Kat wa kamtæ neiliang ki pulit da pynsangeh kari noh ki hajan ka Lumshnong Police Station, yow ksoh ya katæ ka truck. Tangwa ym em u jia kamwa mut wa mang ki pulit, neibhah mynda poi katæ ka truck da kaweh kti ki ya ka yow sangeh ko, tangwa da yut pathan ko jai ne na itæ i thaw. Kamtæ ki pulit ka Anti Narcotic Task Force wa ki pulit ka Lumshnong Police Station, da kdong ki ya katæ ka truck la kam chapoh phlim, wei da chem ki ya ka kamwa 2 kilometer haroh na itæ i thaw wa sdang ki wow kdong ya ka, namo na ka checkpoint, katwa kiwa yah ya katæ ka truck da yut ki, wei da ieh ki ya katæ ka truck ha itæ i thaw. Nyngkong da sdang wow kynreh ya i thaw chong u driver, wei ym em u chem iyi iyi leh, tangwa mynda sdang kynreh ha i thaw kit mar wa nadien, da chem wa da mureh bha khop ne hadien ki kriah plastik, ya 212 tylli ki yusong u bhang kiwa da song da kli skem bha, wei toh leh kiwa khia haduh 1556 kilo, uwa chongdor kamwa 4-5 kror tyngka haroh. Kat haduh wa pynmih ya kani ka khubor ki pulit ym pu em u chem ki ya uwa yah ya katæ ka truck, katwa da yut u na itæ i thaw. Wei dang yaleh ki u thooh ya oo, wei kamjooh leh ya u tre yong katæ ka truck.